Каждое утро в нашем заведении начинается одинаково. Это уже обычай. Сайн байна, телевизор харагшад, манай шэнэ дамжуулга «Асуудал-харюу». Үбэлэй хахад эхилжэ, хүн бүхэнэй хүлеэдэг, үхибүүтэй зугаатай шэнэ жэлэй шэдитэ һайндэр дүтэлжэ байна. Энэ һайндэрые эгээл ехээр энэ дэлхэй дээрэ үхибүүд хүлеэдэг. Нютагаймнай зон шэнэ жэл угтадаг ямар заншалтай бэ гэжэ танилсая. Сайн байна, танай нэрэ? Сайн байна, Владимир Владимирович. Шэнэ жэлэй шэдитэ һайндэр дүтэлжэ байна. Гэр бүлөөрөө хайшан гэжэ угтадаг тухайгаа хөөрэжэ үгыт даа. Шэнэ жэлээ хуу булта гэр бүлөөрөө, үхибүүдээрээ, гэртээ, тиимэ, эдеэнэйнгээ шэрээ юумэ хуу табяад лэ, гоёор һуугаад лэ, хуу бултадаа гэр бүлөөрөө лэ, үхибүүдээрээ угтадаг юм даа. Нютагайнгаа зондо юун гэжэ үреэхэ байнабта? Энэ дүтэлжэ байһан шэнэ жэлдээ, 2024 ондо бүхы һанаһан хэрэгүүднай хуу номой ёһоор бүтэжэ, амгалан байдал энэ манай оршон дэлхэйдэмнай тогтохонь болтогой гэхэ байнабди. Баярлаа. Сайн байна, танай нэрэ? Батабалданов Сэдэмжапов. Шэнэ жэлэй шэдитэ һайндэр дүтэлжэ байна. Гэр бүлөөрөө хайшан гэжэ угтадаг тухайгаа хөөрэжэ үгыт даа. Шэнэ жэлнай ехэ һайндэр гээшэ манай буряад хүндэмнай баһа Сагаалганай хажууда. Шэнэ жэлээ бидэ гэртээ лэ бултадаа лэ угтадаг гээбди, үхибүүднай хуу городто байдаг, үхибүүднай ерэжэ, гэртээ һайхан стол табяад лэ, буузаяа урайгаад лэ, халуун сайгаа, ногоон сайгаа шанаад лэ, тээгүүр ороһон ээшэдтэ хэжэ үгэдэг гээбди, бэе бэедээ үреэлнүүдые хэлэдэг гээбди. Зугаатай хүнтэйгөөр лэ хэжэ, шэнэ жэлээ угтадаг. Сайн байна, би Вера гэжэ нэрэтэйб. Шэнэ жэлэй шэдитэ һайндэр дүтэлжэ байна. Гэр бүлөөрөө хайшан гэжэ угтадаг тухайгаа хөөрэжэ үгыт даа. Шэнэ жэлнай гарахаа байна, 2024 он. Шэнэ жэлээрээ бидэ гэртээ угтадаг гээбди даа, шэнэ жэлээ. Ёлко табидаг гээбди, амтатай эдеэ бэлдэдэг гээбди, буузаяа. Тиигээд лэ үнгэргэдэг гээбди даа. А нютагайнгаа зондо юун гэжэ үреэхэ байнабта? Би нютагайнгаа зондо энэ ургажа ябаһан үхибүүдтэ һургуулиин буряад хэлэеэ мартангүй, хэбэд номхон Хэжэнгэеэ дээшэнь лэ үргэжэ, һайнаар хүдэлжэ, һайнаар һуража ябаһан газартаа нэрээ орхижо, нэрээ орхихо гээшэмнай нютагаа лэ һургаха юм болоно гээшэ гэдэг хэрэг. Нютагайнгаа зондо юун гэжэ үреэхэ байнабта? Шэнэ жэл хуу энэ зол жаргал манай нютагаархидта асараг лэ даа. Баруунтай боложо байһан дайн дажар болиг лэ даа гэхэ байнаб. Тиигээд лэ энэ мүнөө жэл юумэ снималжа ябахадатнай би Хэжэнгын бэе тамирай һургуулиин зүгһөө бүхы һургуулиин зониие манай һургуулиин 11 вид байдаг спорт, тэрэнээр лэ заниматься болохыень лэ бидэ хүлеэжэ, ехэл урихаа байнабди. Бэе, үдэр шанга бэе гээшэмнай хэзээдэшье хэрэгтэй болодог лэ болохо. Сайн байна, танай нэрэ? Сайн байна, Болод гэжэ нэрэтэйб. Шэнэ жэлэй шэдитэ һайндэр дүтэлжэ байна. Гэр бүлөөрөө хайшан гэжэ угтадаг тухайгаа хөөрэжэ үгыт даа. Шэнэ жэл элдэбынээр угтадаг гээбди. Заримдаа нүхэдөөрөөшье угтахаш, заримдаа үри хүүгэдээрээшье, заримдаа өөрынгөө гэр бүлөөрөөшье угтадаг гээбди. А нютагайнгаа зондо юун гэжэ үреэхэ байнабта? Нютагайнгаа зондо эгээн түрүүн лэ энэ амгалан байдал байг лэ гэжэ хэлэхэ байнаб. Энэ үшөө бүхы Росси соомнай, бүхы дэлхэй дээрэ юм ааб даа. Хоёртёор, энэ манай район ехэ амжалтатай, бүхы хэжэ байһан ажал юумэниинь хуу урагшатай, бүхы хүн зомнай салин юумэниинь һайн, бэе бүхы зоной энхэ элүүр ябаг лэ даа гэжэл хэлэхэ байнаб. Ажалаа һайнаар хээд лэ. Һайн даа. Сайн байна, танай нэрэ? Сайн байна, Эрдэни Герасимович Галданов. Шэнэ жэлэй шэдитэ һайндэр дүтэлжэ байна. Гэр бүлөөрөө хайшан гэжэ угтадаг тухайгаа хөөрэжэ үгыт даа. Ну, шэнэ жэл бидэ гэр бүлөөрөө гэртээ угтаад, тиигээд һүниин часаар площадь гаража, хүндэрөө уулзаад, хүхеэд, яагаад гэртээ бусадаг гээбди. Нютагайнгаа зондо юун гэжэ үреэхэ байнабта? Гаража байһан шэнэ жэлээр нютагайнгаа хүндэ хуу амаршалаад, бүхы һайниие хүсэнэбди. Хуу һайн һайхан байхын тула энэ муухай даймнай дүүрэг лэ даа түргэн гэжэ основноймнай байха лэ даа. Иигээд баһа шэдитэ һайндэрөө дүтэлхэнь, шэнэ жэлнай бултанда баяр жаргал асараг лэ. Дахин уулзатараа баяртай.